Platt, platt, papperlapapp. Jo, leve Lüüd, hüüt is nich nur Platter Freedag, hüüt is ok de 1. Januar, nee, nich 1900, 2021. Jo, wer harr dat dacht? Ik wünsch jo von Harten dat Allerbeste un maakt wat ut düt Johr un verleert nich jo'n Optimismus. Ik heff mi hüüt 'ne egen Geschicht vörnahmen, de ik jo vörlesen will. Un zwar, dor mutt ik miene Brill opsetten. Un zwar is dat en Saak, de ik vör Johren mal beleevt heff. Ooltjohrsavend. Ik weet nich, of ji dat kennt. Man freit sik doröver, dat dat ole Johr nu in en poor Stünnen rüm is un dat dat ole Johr so meisttiets ok en godes Johr weer. Schon üm de Middagstiet is dat Huus kloor un mien Jürgen kann mit de Backeree anfangen. Jedes Johr gifft dat, un dat is nu al Traditschoon, sülvstbacken Berliner. Dat hett fröher mien Mudder al maakt un nu maakt dat Jürgen. Gau rüükt de Wahnung na den schönen Duft von Hefeteig. Köönt ji dat nu ok al rüken, wenn ji dat hier so höört? Solang he de Köök in Beslag hett, sett ik mi an mien PC un fang mit mien Johresrückblick an. Ok dat is siet lange Johren so Traditschoon. Sünd de Berliners denn fardig, gifft dat 'ne schöne Tass Kaffee un wi probeert de Berliners. Mann, smeckt de goot, ik segg di dat. Oh, dor mutt ok en tweten oder drütten her. Schiet an unsere kohlenhydratfreie Ernährung. De Dinger smeckt bannig goot. Egentlich sünd de ja för de Tiet, wenn dat ne'e Johr anfungen hett. Aver de smeckt man jetzt al so goot as fröher. Nu bün ik dran. Ik kook dat Eten för'n Ooltjohrsavend. Nix Besünneres. Wi maakt uns nich so veel ut düssen Dag. Un dat Fiern, fiern doot wi, wenn uns so na is un nich, wenn dat in'n Kalenner steiht un uns seggt warrt: Hüüt is Fiern anseggt. Nee. Nee, un unse Erfahrung mit dat Fiern is ok nich so schöön. Vör lange Johren sünd wi meisttiets schon in August inlaadt worrn. In so ene feine Villa, in en fein Stadtdeel. Dor weer al vör Middernacht nix mehr to supen. Un dat Eten müssen wi ok mitbringen. Dor is ja nix gegen to seggen. Doch dat Eten weer man ok so bannig knapp. Na ja, nu weetst du, worüm wi keen Lust op hebbt, Silvester mit annere Lüüd to fiern. Wi maakt dat lever ganz sinnig. Na, nu heff ik doch en Siet överslagen. Wo is se denn jetzt? Na. So, nu heff ik dat henkregen. So. Also, du willst nu wiss weten, wat ik denn kookt heff. Dat weer wat mit Kaviar. Jo, Kaviar. Aver den von Lidl oder Aldi oder so un nich von Putin ut Russland. De warrt denn mit Zippel un Sahne anmaakt. Dorto gifft dat Pellkantüffeln. Vörweg gifft dat noch en schönen Teller Spinatsupp. Güstern weer dat Gurkensupp. Achteran gifft dat an düssen Avend noch eenmal Crème Caramel. Selbstkocht, versteiht sik. Nu heff ik di nur von de Freteree vertellt un nich, as dat so wieder geiht an düssen Avend. Wi gaht, un dat is ok al Traditschoon, jümmers in de Katharinenkark to'n musikalischen Jahresabschluss. Dat is jümmer to un to schöön. En Reeg Fründinnen un Frünnen maakt dat nu ok so. Dütmal wull ok miene Brodersfro Brigitte mit ehr Fründin Elke mit. So schöön un so goot. Harald, en jungen Fründ, will dat ok mal beleven un he weer op Besöök bi uns. Wi eet fein un töövt op de beid Froons. Dor bimmelt dat Telefon un se seggt af, wiel Elke ehr Kater nich wedder an Laden kamen is, un dor müss se nu vunwegen de Knallerei nich weg. Wi wüllt denn so na dat Eten mit Harald in'n Auto na Hamborg. Harald un Jürgen sünd schon na ünnen gahn un ik söök noch mien Handy. Na, egentlich mien Smartphone. Ik kunn dat eenfach nich finnen. Damm mi noch mal, överall söök ik dat Dings. Toletzt heff ik mi sülven anpingelt. Ik höör dat ok pingeln. Ja, dat heff ik höört. Na, nich so'n Bimmeln, as du dat kennst. Nee, so'n sülvstmaakt Bimmeln. Mien Smartphone röppt: „Klaus-Peter, Telefon, Klaus-Peter, Telefon, Klaus-Peter, Telefon.“ Un so wieder un jümmer luder un luder. Ik kunn un kunn dat nich finnen. Dorbi höör ik mien egen Stimm mi ropen: „Klaus-Peter, Telefon.“ Ik söök mi doot, kiek in de Slaapkamer, in de Köök un all de annern Kamers, sogor op Tante Meier. Nix dor. Jümmer wedder pingel ik mi an un höör mien egen Stimm ganz, ganz düütlich neven mi. Ik wüss gor nich mehr, wat ik maken schull, un weer rein bannig dörchenanner un tüdelig, jo. Dor böör ik toletzt in de Deel dat Huusholtsportmonnee op. Dat is so bi uns en groten swatten Geldbüdel. Ik segg di dat, du glöövst dat nich. Dorünner liggt mien Smartphone, schöön todeckt von den Geldbüdel. Ik kunn dat meist nich glöven. Wat weer ik froh. Mann, man is ja so afhängig von de Dingers. Nu weer de Welt wedder in de Reeg. Nu gau rünner. Denn de beiden Jungs töövt ja all op mi. Lacht heff ik över düssen Tüünkraam ok. Üm Klock 11 in de Nacht schull dat in de Kark losgahn. Wi weren so Viddel na 10 dor un dat weer schon bannig vull. Also hööchste Tiet, dat wi dor weren. In dat Sietenschiff geev dat noch en poor Stöhl för uns un dor kunnen wi bannig goot de Anspraak un de Krönungsmesse von Mozart hören. Et weer to un to schöön. Kort vör Klock 12 weer Stille un de Glocken von Sankt Katharinen füngen an to slagen un hebbt dat ne'e Johr inlüüdt. Toletzt hebbt wi all „Großer Gott, wir loben dich“ sungen un sünd na buten an dat Fleet gahn un hebbt uns Prost Neujahr wünscht. Allens Gode för dat ne'e Johr wünsch ik jo noch mal. Un wenn ji mehr von mi hören un sehn wüllt, denn kiekt doch mal bi www.youtube.com/cprh rin. Dor köönt ji ok miene Kökenstudios sehn, CPRs Kökenstudio un annere Lesungen. Un nu segg ik jo allens Gode un maakt wat op un dat warrt allens wedder beter. Tschüss, leve Lüüd.